Rex. He's going to talk a little bit about this tree, and it's July 9th. Okay, nge wambi ni kum sa wand kad. Wambi ni yembe te ko klikit kin kum simbe kad. Wambi ni njau ane tit rane kin. Njau gi bumbi o pudi ni yembe te aye. Wambi ni ni bugte bagi berpau mau wore yembe bidin ni, narte berpau mau wore yembe bidin. Di ni beganye te embe prabu se. Choi uga di choi berpau choi pati lipe. Di also ni yite. Ni yite, eri di lega di pun di te neng, neng di pute bab. Ni raete di also raete ni, raete ni dub to gra, dupo di po mosungo pe we. Mosungo dub to mosungo kau po dig. Ni, di ni nyum nganye tene nyum tene pa ye. Nyum tene pa ye. Ni yembe te wand. Tene.